Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән вице-премьер Татьяна Голиковин һардврт давсн сүүрт орлцв. Эн сүүрин төрнь келн-улсин эрдм-сурһуль төсвин сурврмуд болн сурһулин учрежденьсин тосхлтын, инфраструктурин капитальн ясврин керг-үүлдврмүд болв. Сүүрин йовудт Татьяна Голикова тосхлтыг сәәнәр күцәҗәх болн авсн даалһвран күцц кеҗәх регионмуд заав. Эн тоод Хальмг Таңһч орв. Мана көдлмшиг өөдән үнлснд Татьяна Алексеевнад ханлт өргҗәнәв. 2022-ч җил региона 17 школмудт капитальн ясвр давулгдв. Тер дунд школмуд эн цага оборудованяр болн сурһмҗин кергтә тоотар теткгдв. Дәкәд болхла дөрвн школмудт немр бәәрн тосхгдҗ, 800 шин сурһулин ормс тогтагдв гиҗ Хасиков темдглв. Дәкәд болхла 2022-ч җил Целинн района Троицкое селәнд 528 сурһульчнр сурх эн цага шин школ эдлврт орв. Эн җил Хальмгт капитальн ясвр болн шинрүллһн 24 школмудт давхмн. Өдгә цагт подрядчикуд ясврин көдлмшән эклҗәнә гиҗ региона толһач темдглв. Капитальн ясвр эрдм-сурһулин школын систем шинрүллһн зураһар давулгдхмн. 2023-ч җил капитальн ясврин зурад орсн 24 сурһулин организацмудт 8000 һар сурһульчнр сурчана, 709 багшнр көдлҗәнә. Дәкәд болхла региона толһач Әрәсән правительствин толһачин дарук Марат Хуснуллин давулсн правительствин комиссин президиумин региона делгрлтин сүүрт орлцв. Сүүрин йовудт орн-нутгт күцц тосхгдад уга объектмудын то баһрулҗ, көдлмш бүрдәлһнә төрмүд хәләгдв. Эн халхар көдлмш давулҗанавидн. Цуг күцц тосхгдад уга объектмудыг тосх кергтә гиҗ тоолҗанав. Эн экономикин халхар туста болҗ, шин көдлмшин орм бүрдәх, жилищн көрңгин сурврмуд хаһлх, Хальмгин бәәдл ясрулх гисн тоолврарн хувалцв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар йисн күн гемнв, зурһан күн эдгв. Өдгә цагт 14 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Шин җил — шин бичкдүдин садик. Целинн района Троицкое селәнд байрин кемд «Буратино» нерәдлһтә 30 бичкдүд багтдг дошкольн учреждень секгдв. Эн цага бичкдүдин садик күсдундур җилин эргцд эн цага технолог олзлгдҗ тосхгдв. Энд бичкдүдт цуг кергтә тоотс бәәнә, сән таал тогтагдв. Тодрхаһар эн тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Шин садик секгдҗәх өдр йоста байр болв. Троицкое селәнд секгдсн садик «Демографь» келн-улсин төсвәр давулгдв. Целинн района толһачин келсәр, сад цуг кергтә оборудованяр, мебеләр болн эрмдгтә улст таалта тоотар теткгдв. Тосхлт күсдундур җил давв. Энүнә йовудт эн цага технолог олзлгдв. Онц оньг бичкдүдин әәмшг уга таалд өггдв. Садикт халун усар теткдг котельн, нааддг спортын площадкс, сүүдр өгдг ора бәәнә. Бичкдүдин садик 1 җиләс авн 7 нас күрсн 30 бичкдүд ирҗәнә. Корпуст багин өрәс, физкультурин, көгҗмин классмуд, душ болн мөрән үздг хорас бәәнә. Дошкольн учреждень эн цага мебеләр болн техникәр теткгдв. Мария Ганенкан хойр үрн эн садикт одхмн. Түрүн ирсн улст үзсн тоот таасгдв. Экин келсәр, бичкдүдт сән таалта, соньн үүдәлтә бәәдл таасгдх. Бичкдүд иим сән таалд бәәх гиҗ байрлҗахан медүлв. Района һардвр ик көдлмш күцәв, онц объект тосхв. Эн йоста байр эк-эцкнрт, бичкдүдт, поселкин цуг әмтнд болв. Чимдән Наталья, Бимбин Данар, Увша Ачир, «Таңһчин өдр», Целинн район. Яшкульд Үлмҗиевин нертә автохаалһд капитальн ясвр кегдв. Дәкәд болхла Хальмг мөртә салу дивизин 80 җилин өөнд нерәдгдҗ, Городовиковин нертә улиц кегдв. Бәәрн әмтнә тоолврар, хаалһин бәәдл кесг холванд ясрв, шин девскр йир сән белг болв. Эн бәәдл селәнә җирһл-бәәдлин чинр ясрулҗана. 2022-ч җил негдсн государственн таалд 95 таал орв. Энүнәс 88 олна социальн чинртә, электрон кевәр өгчәх таалар 2021-ч җиллә дүңцүлхлә, хойр холван шаху улс олзлв. Района олн янзта 10 цутхлңгудар государственн тоод авх төрсн болн өңгрсн улс тоод авдг сервис көдлҗәнә. 2023-ч җил иим таал Ик Буурла, Приютн, Октябрьск, үлдсн һурвн райодар эзлврт орх гиҗ зуралгдҗана. Цааранднь олна социальн чинртә таал шинрүллһнә болн талдан сервис олзллһна көдлмш давулгдҗана. Таңһчин драмин болн шог наадна орс театр «Ик гастроль» федеральн зураһин орлцач болв. Эн ик өргн төсвд хотл балһсна нертә болн регионмудын театрмуд орлцҗана. Эн җил 474 эрлһс орв. Энүнәс регионмуд дунд бүрддг төсвәр 98 дииләчнр шүүгдҗ авгдв. Мана театр Карачаевск-Черкесск Республикин драмин болн шог наадна орс театрла сольцх гастрольд орв. Түрүн артистнрин баг мөрн сарла һарч йовхмн. Лу сарин 4-лә Пальмовин нертә келн-улсин музейд Әрәсән Федерацин ачта артистк, Хальмг Таңһчин күндтә иргн Лидия Кулешован 85 өөнд нерәдгдсн үүдәлтин асхн давхмн. Лидия Кулешован нерн алтн үзгүдәр хальмгин көгҗмин сойлын делгрлтин тууҗд бичәтә. Лидия Кулешова хатяр контральта хоолта, Цебековин нертә государственн хорин дууч. Кесг җилмүдин эргцд Лидия Кулешова «Бамб цецг» государственн дууһин болн бииһин ансамблин дууч бәәсмн. Олн җилдән Элстин искусствин училищд багшлҗ, концертн үүдәлт давулҗ йовсмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән сәәнәр давултн. Сән менд, байрта харһий.